Wokol awal yu'un, kuxul Dios, te skuxlejal ja' kermanotak te jaytuhl talel, te la spasik fuerza, te li' amalix ta ye'tal awok, te la kich'atixkotik ta muk' ta pajal sok ja' hermanojetik ini, Kajwal. Wokol awal yu'un, kuxul Dios. Ay niwan bin k'uxik ta sbak'etal, ay niwan binti ay swokolik, Kajwal, pero la sts'ik talel te swokolike yu'un tal slejat, kuxul Dios. Tal yich'at ta muk', Kajwal, tal yak' ta atojol te swokole, te snecesidade. Ja' yu'un te bin ya jk'ambat ta ora ini ta skuenta te sbihil te Kajwal Jesús, te ja'ukat me yak akoltayonkotik jiche, kuxul Dios. Lok'esa me bajel spisil te bin k'uxik ta sbak'etal, ta yok sk'ab te jme' jtat, te jaytuhl te li' amal ta ye'tal awok, kuxul Dios, na'botik yo'bolil jbajkotik a, Kajwal. Ay wan k'axix talel che'oxeb k'ajk'al te k'ux obol sbaj ya ya'iyike, Kajwal. Pero te ja'ate ta jts'in nax ya xju' awu'un yak ak'ej bajel te swokol te mach'a ay ta ajkan, te mach'a ay bi k'ux ya ya'iy, te mach'a ay binti ay falta ta stojole. Ta jts'in nax ya xju' awu'un yak ak'ej bajel. Porque te ja'ate lom bayel awu'el atukel, ja' yu'un ya ka'batkotik ta atojol jiche te schamel, te sk'uxul k'uxul yok sk'ab, te me'el mamal, te ach'ix kerem, te ants winik te li' amal ta ye'tal awoke, kuxul Dios. Ta ora ini ya jk'ambat yak ajokinonkotik yu'un ya x-ochonkotik ta snopel bajel te ach'ul k'ope. Pero ak'bon me sp'ijil jolkotik, sp'ijil ko'tankotik, ak'bonkotik te revelación awu'un, Kajwal. Ak'a talel te unción awu'un ta jo'ebal te ministerioe, kuxul Dios, ja' me wokol ya kaltik ta atojol jich abi, kuxul Dios, na'botik me yo'bolil jbajkotik jiche. K'eja bajel spisil distractor ja'i sakubel k'inal ini, manchuk ay bin ya smak jchikinkotik, slo'lobon ko'tankotik ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal, mero wokol awal, kuxul Dios, jichuk. Amén, amén y amén. Xu' ya ataj alugarik, amados hermanos, pueden tomar sus lugares. Ma la jokin jbatik te waxakeb k'ajk'al, k'ojotik ta, la kich'tik tikunel bajel ta yan lugar ta yalel sk'op Dios, y wokol yal Dios te lek a sujtonkotik tal sok te mach'a la sjokinonkotik bajel. Y bendición te hermana te tuhun skuxlejal yu'un Dios te la yak' jnoptik te sk'op Dios li' ta iglesia ku'untik, ya'bejotik te Diose. Ma me xch'ay ta awo'tanik te ta slaj ja'bil ta sk'ajk'alel miércoles, ay me tsoblej ku'untik, ya me xjajchotik ta ya'iyel sk'op Dios ta 6 ora, 7 ora stibiltayel k'inal, la'ik me, xtalukotik me, amado hermano, ya jtsob jbatik como última vez yu'un te ja'bil te ta sk'ajk'alel miércoles, ma me xch'ay ta awo'tanik. Te ay laj kaltikix te ya kak'tik kalamutik yu'un te bin ya jtuuntestike, ya me, teme ma to ba ju'em awu'unik yak'ele, ya me jpastik fuerza jiche, porque ja' me ix ja' miércoles ini. Y teme ma'yuke, hermanos, ma me ja'uk xamel awo'tanik yu'un, ma me ja'uk ya awalik: Ma xboon abi porque ma la kak' kalamute, ma me xchiex. Talukotik, melel ja' ya xtal kich'tik ta muk' te sk'op te Diose. Tal jnoptik sk'op Dios, ya xtalotik ta k'ayoj ta stojol Dios, ya xtal kaltik wokol Dios yu'un te bin ut'il lajix bajel te ja'bile, amado hermano. Y ya jmajli ka'iytik bin k'opil ya ya'botik te Dios yu'un te ja'bil 2026. Bayel bendición ya xtal. Pero para que yu'un ya jtajtik te bendicione, amado hermano, te bin a te chajpanbilix yu'un te Diose, hermanos, porque hermanos, te bendición yu'un te Dios te schajpanbeyejatix yu'un te bin ya ya'bat ja' tibil ta sjunal k'ajk'al ini. Schajpanejix te bendición yu'un te Dios te bin ya ya'bat te pajele, te cha'beje, te jun semana, ta jun u, ta yan ja'bil, chajpanbilix yu'un, kermanotak. Pero ay bin ya sk'an ya jpastik te jo'otik como iglesia, como pueblo, amado hermano. Ay bin ya sk'an ya jpastik ejuk te jo'otik yu'un para que ya jtajtik a te bintik chajpanbilix yu'un te Diose. Ya kiltik bajel te sk'op Dios, bin a te bintik ya kiltik bajel ta ora ini, teme ay ma ba lek k'ot ta ts'ijbayele, ya apasik bayel perdón, hermanos, porque la jeltay te jch'in secretariotik. Wokol yal Dios, ya kotik ta alnich'an ja' ya skoltayotik ta spasel te tema ku'untik, bueno, te diapositiva. Ja' yu'un ay ma ba lek ya xk'ot ta ts'ijbayel yu'unik, ya me apasik me perdón. Pero te bin tema ya kiltik bajel ta ora ini, amado hermano, ja' te ya la sk'an ya jeltaytik, ya jlok'estik te jmujkil pak'tik, te xchie. Lok'estik te mujkil pak'e. Bin a te mujkil pak'e? Ta kaxlan k'op ja' te yal te manto, te xchie. Ay bayel buelta, amado hermano, ya kaltik te bendición yich'beyejotik, ya ya'botik te Diose, chajpanbilix. Ayix te abijil tey aje, ayix ch'albilix te amajtan te ya ya'bat te Diose. Pero bayel buelta ma julem ta jtojoltik, amado hermano, ta skaj te bin yu'un te ay kich'ojtik to te mujkil pak' te ma ba ja'uk nok'o skoltaybelotik. Teme ya xk'ot ta ko'tantike. Y ya kil bajel ta ora nax, amado hermano, porque ta bajel te jtiempotik, jich ya yal ta banti sjun San Lucas capítulo 15 verso 22, jich ya yal: Pero te stat jich la yalbe te a'batetik yu'une: Ich'ayik tal buen lekil k'u'ul, xchi. A'beyajik slap. Sok a'beyajik ch'okowil ta yal sk'ab sok a'beyajik slap step, xchi te tatil, la spas ta mandar te j'abatetik yu'une. Mach'a nok'o yalbe sk'oblal li', amado hermano? Ja' te kerem te bayel buelta jnopbeyejtikix sk'oblal, ka'iybeyejtikix sk'oblal. Te ay jtuhl winik, te xchihe, te cheb te snich'ane, te jun te bankilal, te xchihe, si ay jtuhl te ijts'inal. Pero te ijts'inale la sta yorajil, xchi te sk'op te Diose, te bin ut'il jajch ta tut bolob yala pensar, bolob yala o'tan, la sk'ambey te state: Tat, teme k'uxon ta awo'tane, a'bon jiche te binti herenciajil yak awa'bone, te xchihe. Bueno, te state la yal: ya ka'bey te jnich'nabe, xchi. Entonces te tatile la spukbey te herencia yu'un te yal snich'nabe. Pero ja' yalbotik te sk'op te Diose, te ijts'inal kereme, xchi, la stsak te binti a'bot yu'un te state, lok' bahel ta sna, xchi. Baht yixtalan slajinel te binti a'bot smajtan yu'un te state. K'alal laj yixlambel te stak'ine, laj yixlambel te binti a'bot yu'un te state, la yal te sk'op te Diose. Ma ba ilbiluk skuentahil banti la slajinlan te herencia o te smajtan a'bot yu'un te state, ja' te a'bot la baht slajin ta yakubel, baht wan slajin ta smanel te binti ma xtuhune, te binti ma lekuk ta tuhunele. Tey wan la slajin a te stak'ine. Ay ya yalik te baht ta slajinel ta antsetik, ta spasel te binti chopole. Pero k'alal laj te stak'ine, ya yal te sk'op te Diose, och sle ya'tel porque tsakot ta wi'nal te xchihe. Tanto jich a te snecesidad, te swokol, la yal sk'op Dios, te ay laj banti nojpij bahel ta jun rancho, te banti ay ta koltesel chitam te xchihe. Y tey k'oht a te kerem te mayukix te stak'ine. Pero nada más wa'iy, amado hermano, te kereme ay me ta sna stat, mero bendecido ay tey a. Pero ta skaj te jajch ta tut bolobel te yala pensare, lok' bahel. Y wa'iy banti ayix a, baht, ayix ta necesidad, ayix ta tulan wokol, y baht sle ya'tel ta banti ya skoltesik te chitame. Y ya ka'iytik, amado hermano, te k'alal laj yak smak'lenbel a te chitame, ya laj x'a'bot ejuk te wi'nale como mayukix swe'el, amado hermano. Lok' bahel a te ta snahe y tsakotix ta wi'nal. Ya yal te sk'op te Dios, yo'tanuk laj swe'beyix ejuk te swe'el te chitame. Hermanos, te ja'at sok te jo'one, wokoyal Dios, mayuk bin ora te ya yalix ko'tantik ko'tanuk jwe'beyix te bin a te la swe' te chitame. Como mero bendecido ayat yu'un te Diose. Ay te awe'el awuch'el ta yutil te anaje, wokoyal te Diose. Pero te kereme, amado hermano, ja' sjokinejix te chitame. Ja' laj yo'tanuk swe'beyix te swe'el ejuk te chitame. Ta skaj te la sk'axonbey sk'op te state, ta skaj te lok' bahel a te ta naj te banti kuentahinbile, ta skaj te ma la sna' stuhunel te yala pensare, amado hermano. Pero ya kiltik, la yal te sk'op te Diose, jun vuelta kux yo'tan xchi te sk'op te Diose, volvió en sí xchi ta kaxlan k'op. Kux laj yo'tan te kereme. La laj yal: ¿Bi yu'un te jo'on te li' ayon ta sna te chitame, te ko'tanuk jwe'ix te swe'el te chitame? Si te jo'one ay jna te banti lok'on talele, te jnaje mayuk bin ora ya spason falta we'elil tey a. Mayuk bin ora la spason falta jk'u', mayuk bin ora la spason falta te jtep, mayuk bin ora la spason falta, mayuk. Spisil bin ya jk'an ya x'a'boton, xchi te kereme. Ja' yu'un ya sujton bahel, xchi laj te kereme. Ya xbohon ta sk'oponel te jtate. Ya kalbey te bit'il la jk'ambe perdón te jowiyon, xchi. Pero ya kiltik, amado hermano, te versículo te ya xwihlon bahel ta ora nax a, te k'alal laj k'oht ta sna te state, ilot yu'un te stat bin yilel te spak' te xchihe. Te tuhuben wan yu'un jich bit'il te yik' chitam te spak' te slapoj talel te kereme. Najtuben wan te sjole, te yisime, ma jna'tik bin yilel, amado hermano, pero ya yalbotik te sk'op te Diose. Pero te stat jich la yalbe te abatetik yu'une: Ich'ajik talel buen lekil k'u'ul, xchi. Significa, amado hermano, te sk'u' te slapoj talel te kereme ma xtuhunix. Te manto te yich'oj talel te kereme, amado hermano, ja' yich'beyej talel sk'u'il te mulile, ja' yich'beyej talel sk'u'il te binti chopol ta pasele, ja' yich'beyej talel sk'u'il te binti ma xtuhunixi, amado hermano. Ja' yu'un k'alal k'oht ta sna te state, ora la yal mandar te winike, te stat te kereme: Jeltaybeyajik te sk'u'e, te xchihe. Yakon ta yalel te jts'in to naxe, ya x'ochotik o ya xlajix te ja'bil 2025, te año Shub te xchihe, te año de retorno, te sujtel talel ta stojol te Diose. Ay to sk'an che'oxe k'ahk'al ya to jtahtik te bendición, amado hermano. Porque na'a me ta bantik k'ohotik ta domingo laj kaltik, ya xlajix ya'el te 2025, pero te ya'bilal te sujtel talel ta stojol Diose ma ba teyuk laj abi, amado hermano, sino que ya xk'ax bahel chikan jaye ja'bil. Melel ja' sk'op Dios mayuk bin ora ya xlaj stukel. Pero ya yalbel te sk'op te Diose, para que yu'un ya kataj te bendición te ya sk'an ya ya'bat te Diose, kermanotak, o ya jtajtik te bendición te chahpanbilix yu'un te Diose, ya sk'an ya jlok'estik o ya kak'tik ta lok'esel hiche, amado hermano, te k'u'ul te ma xtuhunixe. Ma jna' teme xchiknaje, kermanotak. El manto que no sirve ya sk'an ya kak'tik ta stojol Dios: Kajwal, lok'esbon te k'u'ul te jlapoj te ma xtuhune, te ja' ay yik' a te binti chopole. Bin a te chopole ja' te mulile, hermanos. Te kereme, yo no soy digno, xchi. Ma ba lekil alnich'anukon, ma xtojobon y pason tratar hich te bit'il a'bat awu'une. Porque ya sna' te ya sta swe'el a, pero te tatile, amado hermano, ilawil te sk'uxlejal yo'tan te tatile. Hichuk ochan ta a'bat, ma ba la yut te snich'ane. La yalbe ta ora te a'batetik yu'une, perdón. Ich'aik talel te buen lekil k'u'ul, xchi. Primero, amado hermano, te cambio de manto, cambio de vestidura, te xchihe. Y patil k'alal lok'esbix a te sk'u'e, amado hermano, a'beyaik slap, xchi. Te k'u'ule primero, sok a'beyaik ch'okowil, away, amado hermano. Sok a'beyaik step, xchi sk'oblal. Hermanos, te Diose ya sk'an ya spasotik bendecir. Te Diose chahpanbil yu'un te bendición te ya sk'an ya ya'bate. Pero ma xkoj talel te jbendicióntike porque jlapbeyejtik to sk'u', bayel vuelta, amado hermano, te bintik ma lekuke. Ja' yu'un ta ora ini jk'antik ta stojol Dios te yakuk xlok' bahel yiche te pak' te ma lekuke o te manto, hermanos. Porque te kereme k'oht, yich'beyej bahel te spensare. Ma lekil keremukon, chopolon, ma xtojobon, jmulawilon, la jk'axunbe sk'op jtat. Esa mentalidad yich'oj bahel, amado hermano. Y con esa mentalidad ma ba ya sta te bendición te manchuk k'uxultayot yu'un te state. Pero teme ay hich ayotike, te ho'one jmulawilon, la jpas te wa'ye, la jpas te nune, jelawon nune. Hermanos, siempre ay to te jch'in pensartik te bintik la jpastikix talel te woje chahje. Ya kalbat, hermanos, awich'beyej smantohil te bintik ma xtuhune. Pero llegó el tiempo, kermanotak, te ya sk'an te ak'a jlok'estik bahel te manto te ma xtuhune, te vestido, te ak'u' te ma xtuhune, sino que ja'uk ya jk'anbetikix yach'il manto yu'un te Dios hich te bit'il la yal: a'beyaik slap te lekil k'u'ule, te xchihe. Muchas veces, años te bila apase. Ay xche'oxeb k'ahk'al, ja'bil, u, te bin a te la apase te ma lekuke. Pero li' to ay ta apensare. Ja' smakbej a te bendicione. Pero jlok'estik bahel ta skuenta sbihil Kajwaltik Jesús. Te ay bayel vuelta ya kich'tik nohptesel talel te woje chahje, cambio de mente te xchihe, jelonukix te jpensartike. K'anbetik Dios te ya sjeltabotik te jpensartike. Yu'un me hich ya xtal te bendición, amado hermano. Ya kiltik xan ta ora nax yan ta sjun Génesis capítulo 41 verso 14, hich ya yal. Te José la sjeltay spak', xchi. Ay to sk'an kalbat a, hermanos, ma ba lek xk'oht ta ts'ihbayel ku'untik, pero hich ya yal, la sjeltay spak' te José. Ta Génesis capítulo 41, 14 hich ya yal: Ha yu'un te faraón la stikun ta ik'el te José. Ajnimal la slok'esik tal ta cárcel, xchi. La slok'es yisim. La slap yan sk'u', xchi. Away, amado hermano, te kerem José ana'oj, bayel vuelta ka'ibejtik sk'oblal te kerem José. Bayel k'ax talel te swokole, amado hermano. Yantik yilel te bintik k'ax talel k'ahk'al ahk'abal yu'un te José. Ha' José ha' jun kerem, bayel sbankilab, amado hermano. Pero bayel k'ax swokol te José. Pero te Diose, amado hermano, ma bit'il ya kaltik, ay bendición chahpanbil yu'un Dios ta stojol te José. Pero para que yu'un k'oht a ta sbendición te chahpanbil yu'un te Diose, hermanos, yantik me yilel bit'il k'ax talel k'ahk'al ahk'abal yu'un. Jalaj, k'ax tiempo, k'alal mientras yak smajlibel te bendicione, amado hermano, yan yilel a ya kiltik bahel ta ora nax. Pero k'alal la sta yorahil, xchi, k'alal la sta yorahil te bin ut'il ya stahix a te sbendicione, ik'ot lok'el talel, o ha yu'un te faraón la stikun ta ik'el, ha te faraón ha muk'ul ajwalil ta hich tiempo, amado hermano. La stikun ta ik'el te kerem José, xchi te sk'op te Diose. ¿Banti wan ay a te Josehe? Te José te ta halele, amado hermano, ma ba ayuk ta jun buen t'ujbil na, ma ba ayuk ta jun buen lugar te mayuk swokole. Ay ta wokol te Josehe. Pero como jokinbil yu'un Dios te banti aye, a'bibil bendición te banti ay, aunque wokol pero ay bendición ta stojol. Pero k'alal bin ora la sta yorahil te stiempohil yu'un te Diose, la yal mandar te ajwalil faraón: ik'aik talel hiche te kerem José, te xchihe. Pero ya kiltik bin k'oht ta pasel primeramente, amado hermano, antes que ya xjul ta banti lugar te schahpanejix yu'un te Dios te ya sta a te bendición te José, ha te halbot la slok'es yisim, la schahpan sba te kereme. La slap yan sk'u', xchi, o sea la schol hilel te k'u'ul te slapoj ahe. Porque ma xtuhun te k'u'ul te slapoj ahe, kermanotak. Porque te k'u'il te slapoj a te José ha sk'u'ulel te p'ajele, te chukele, te labanele, te kontrahinele. Hermanos, yan yilel a te swokol te José, ja' slapeyejix ya'iyel te sk'u'ulel te wokole. Pero k'alal bin ora ik'ot yu'un faraón la sjel jilel o la slok'es jilel te sk'u'e, la slap yach'il sk'u', xchi te sk'op te Diose. Y bajt ta stojol faraón, xchi. Y k'alal k'ojt ta stojol faraón, amado hermano, tey koj talel a te bendición te chajpanbil yu'un te Diose. Ja' te bin ut'il te jun k'ajk'al te José te lom k'ax bayel swokol, amado hermano, te k'alal bin ora la sta yorajil te la slok'esix a te sk'u' te ma lekuke, ak'ot ta ajwalil yu'un te muk'ul ajwalil faraón te xchije. Pero ya kiltik bin yilel bin a te swokol te José. Repente ma ba ordenado la jkak', amado hermano, pero ya pasik perdón. Pero ya kilbetik te bin ut'il k'ax skuxlejal te José antes que ya sta te sbendicione. Ja' jun José kerem te la sta chukel, amado hermano. Lejot ta k'op yu'un yijnam te yajwale. Como na'a me awa'iyik, amado hermano, te José ja' jun kerem te bayel sbankilab. Pero te sbankilabe u'untayot yu'un te bi'tal-o'tanil yu'un ayilik te ijts'inal te bit'il la ya'iy wayich. Y ya ya'iy te swayiche ya la yal ta komon sitil: Te jo'one la jwayich ta jich abi, jich abi, xchi la te kereme. Te sbankilabe o te yijts'in sbankilabe ma la ba lekuk yo'tan yu'un te ya ya'iy wayich te kereme. Abot slab yo'tanik yu'un, amado hermano. K'alal bin ora jich ayix ta lab-o'tantayel a te José, ayix ta bi'tal-o'tantayel yu'un te José. Ah, y otra de las causas te bit'il la sta bi'tal-o'tanel te José, ja' te spapaje lom k'ux laj ta o'tanil yu'un te kerem José. Ja' la yabe te sk'u'e, ya la smanbe te spak'e, ya la smanbe te smujkil pak'e. Buen ch'albil a. Era el consentido de su papá. Era el más amado por parte de su papá. Y te sbankilabe xti'et k'inal la ya'iy yu'un, amado hermano. Xti'et k'inal la ya'iy te bankilaletike como ayil te ijts'inal te k'uxultabil yu'un te statike. Entonces ya ka'iytik lok'ik la bajel jun vuelta. La sta yorajil, amado hermano. La la xchap sk'opik te sbankilale. Miren nada más, amado hermano. Mayuk banti yan lugar ya xtal te akontraje, ta yutil nix mismo ana o entre hermanos ya jkontrain jbajtik, amado hermano. Porque ya kiltik te snich'nab te Jacob, hermanos, la skontrain sbajik entre ellos. Y tanto así te bit'il la skontrain sbajike la yalik smilel o la yalik jich, la yalik smilel te Joseje. Pero ma lekuk te ya jmiltike, ja' lek jchontik bajel, xchi la ejuk te yane. Y la xchonik bajel te kerem José. Y te k'alal la xchonikix bajel a te Joseje, bajt la ta a'tel ta jun muk'ul rancho te xchije. Pero na'a me awa'iyik te José jokinbil yu'un te Kajwaltike. Bayel bendición ta stojol te kereme. Pero ta k'axel bayel swokol, amado hermano. P'ajot yu'un sfamilia te Joseje te xchije. Chonot yu'un sfamilia te Joseje. Ch'ayot ta o'tanil yu'un sfamilia te Joseje. K'an milotuk yu'un sfamilia te Joseje, amado hermano. Awa'iya bin to ya'iyel te swokole. Primero p'ajot yu'un sbankilab te sfamiliaje. Te xchebale, amado hermano, ja' te chonot bajel yu'un te sfamiliaje. Xchebal me abi. Te yane ja' ta yal k'an milotuk yu'un sfamilia. Awa'iy, amado hermano, ch'ayot ta o'tanil. Jich la yalik te bit'il k'ojt slotiyik te statike. Ja'at papá, la, bin ya jk'an ya kalbatkotik, xchi laj k'ojel te sbankilab te José. Te akerem nich'an te mero k'ux ta awo'tane, ma jna' bin la spas, xchijik laj. Ja' xanix la jtajbekotik talel te sk'u' te la awa'beye, te la ak'ebenbeye. Pero ya tinej bayel ch'ich', xchijik laj julel ta lot te bankilaletik o te yijts'inab te José. Jich jul yalbeyik te jtatik mamal Jacob. Y te k'alal la yil te Jacobe, laj ta we'el ta chambajlam abi te jkereme, xchi. Ok' laj, bayel laj ok' te papajil o te statik te José yu'un te bin ut'il te la yal te bankilal: Laj te akerem te mero k'ux ta awo'tane. Entonces jich laj bayel vuelta te jtatik Jacob ya yok'etay te skerem te bit'il chamixe. Pero ma ba chamen, amado hermano. Ma ba cham te Joseje, sino que ja' ta skaj te sbi'tal-o'tan te sbankilabe, te yijts'inabe. Ja' ta skaj te envidia, ja' ta skaj te odio, ja' ta skaj te bit'il tal ta stojol te Joseje te la yich' chonel k'axele. Pero ay ma awa'iy, amado hermano. La me awa'ix te primero versículo la yal: la sta yorahil ik'ot talel yu'un te faraón y abot la slap lekil k'u' te xchihe. Pero ya kiltik, amado hermano, te swokol te José, ha' me te la jkiltikixe. K'ax bayal swokol te Josehe. Pero ya yal te kiltik bahel, pero te José, xchi, jun k'ahk'al na'ot yu'un te mach'a chukul te xchihe, porque och ta cárcel te Josehe, amado hermano. La jkalix, yu'un laj te yihnam te yajwal te banti chonot bahele. La, buen t'ujbil winik, buen t'ujbil kerem te José. Ya yal te sk'op te Diose: mulanot laj yu'un te yihnam te spatrón. Hich ya kaltik yu'un nax k'oht ta ko'tantik a. Mulanot laj yu'un, ha' yu'un laj te yihnam te patrone la yal: mero ya jmulanat ha'at José. Wayukotik, xchi laj ta monel, ta lo'loyel te José. Pero como te José ha' jun kerem te jokimbil yu'un te Diose, ma ba yahl ta spasel te mulile. Ya yal te sk'op te Diose: lok' ta ahnel, te xchi. Pero te antse, como lo mañosa, hich ya yal te jme' jtate, lo mañosa te antse, la la stajbe ta nitel hilel jxujt te spak' te José. Patil la la sut sba te antse: ha' te awinikex, la la yut te smamalale, ha' te kerem te awik'oj ta a'tele, k'an me stsakonix, xchi laj. Ilawil, ha' señahil ini, xchi laj. La yak' ta ilel te spak' te Josehe. Y te abi ilin te yajwale, ilin te patrone, la stikun ta chukel te José. Hich te och ta cárcel te José, amado hermano. Yan xan swokol abi. Och ta cárcel, pero como jokimbil yu'un Dios te José, amado hermano, ja' yal sk'op Dios, ta yutil laj te cárcele, ja' laj a'bot ya'tel tey xan abi, amado hermano. Ay ta wokol, pero bendecido ay te José ta yutil te cárcele, amado hermano. Ja' yu'un la yal lok', jun k'ahk'al xchi, la la sta sbahik ta k'op sok te copero y sok te yane. Pero la la yalbe te copero: ya xlok'onix bahel te jo'one, xchi laj. Te smohlol ta chukele, la la yal te José: jichuk abi, xchi laj. Pero ma me xch'ayon ta awo'tan, xchi laj te José. Pero te copero o te smohlol ta chukele, ja' nax laj te k'alal lok'e, ma la stahix ta na'el. Ma la ba la stahix ta na'el te smohlol ta chukel ja' te Josehe. Che' laj ja'bil k'ax xan abi, amado hermano. Ay bayel mach'a yal según te spasik la estudiar. Ay mach'a yalik te ja' laj wan jukeb ja'bil te chuhk te Josehe, ay más o menos, ma ba jtajtik lek ta ilel. Pero la wan jukeb ja'bil te chukule. Pero te k'alal ta jo'eb laj ja'bil a te ayix ta cárcel ahe, lok' te smohlol ta cárcel, te mero k'ux sba ta yo'tan soke, te jun yo'tan sbahik a te ta cárcele, amado hermano. Ja' yu'un, pero como ch'ayot ta o'tanil, cheb laj ja'bil. Lok' ta cárcel te coperohe. Cheb laj ja'bil k'ax a para que tal ta yo'tan. Pero ay mati mach'a chukul, xchi laj. Te buen p'ij te kereme, te mero ya sna' bit'il ya kaltik, ay bendición ta stojol. Bayel bendición yich'oj te kerem te ay ta cárcele. Teme ay te awayiche, ya sna'be scuentahil te awayiche, la yut te mamal faraone. Entonces ja' me tey a te la yich' halel, bahan ik'aik tal abi hiche te Josehe, xchi sk'oblal. Pero mahliya to. Ya yal te sk'op te Diose: jun k'ahk'al te José tal ta stojol ajwalil. Ja' me te versículo la jkiltike, lok'esotix talel a te ta cárcele, porque na'otix yu'un te smohlol ta cárcele, amado hermano. Y te k'alal lok' talele, ya yalbotik sk'op Dios, la sjeltay te spak', xchi. La la sjox te yisime, o la slok'es te yisime. Y ya yal, la la sjeltay spak', xchi. Ja' te smantoe la sjeltay. Porque te manto yich'oj talele, amado hermano, manto de carcelero, de sufrimiento, yu'un desprecio, yu'un uts'inel, amado hermano. Ja' slapeyejix sk'u'ul, amado hermano. Pero k'alal ik'ot lok'el talel, la sjeltay te spak'e, xchi. Y k'alal la sjeltayix a te spak'e, jun k'ajk'al José a'bot ya'tel ta ajwalil, xchi te sk'op te Diose, amado hermano. Teme ya xtuhun awu'un, ya kotses bahel te ora nax te abi. Teme ya xtuhun awu'un, ja'at hermana, hermano, ja' sk'op Dios ini. Ma jna' jayebix ja'bil te awokole. Ma jna' jayebix vuelta ok'emat yu'un te awokol, te uts'inele, te alabanele, te acontrahinele, te la awich'lan pasbeyel tale. Ma jna' binti, bintik la awich' pasbeyel tal k'ax talel te k'ahk'al ahk'abale, amado hermano. Teme ay jich k'oht ta acuentae, ma me xch'ay ta awo'tan te ay mach'a jich k'axix yu'un, ja' te kerem José, te xchi. Pero te k'alal más uts'inot yu'un te sbankilabe, k'alal chonot bahel yu'un te sbankilabe, k'alal otsesot ta cárcel yu'un te yajwale, k'alal bin ora, amado hermano, lehot ta k'op yu'un te yihnam te spatrone, amado hermano, Tey la yilbe yu'el a te Diose. Aunque chukul, bendecido ay. Aunque ch'ojot ochel ta muk'ul pozo yu'un te sbankilabe, la yilbe yu'el Dios a, porque ma ba laj tey a, amado hermano. Aunque chonot bahel, ma ba baht ta wokol, amado hermano, porque ya yal te sk'op te Diose, mero lek te lugar te banti ak'ot ta jujun vuelta te Joseje. Chukul, pero ay ya'tel ta cárcel. Ay ta a'batinel ta stojol faraón, amado hermano. Pero, amado hermano, bendecido ay ta te Joseje, kermanotak. Yaxan te ja'ate, te jo'otike, amado hermano. Kuxulat ta ora ini ta skuenta sk'uxul yo'tan Dios. Sjokineja te Diose, amado hermano. Pero ay to más bendición ya sk'an ya ya'botik te Diose. Pero bin ya sk'an ya jpastik, ja' te bit'il la spas te José, te la sjeltay te spak'e. Que kit la slok'es te manto yu'un te ma xtujune, amado hermano. Porque teme te yu'unix ma sk'anonik a, mero p'ajbilon, mayuk mach'a k'uxon ta yo'tan, teme xchihat spisil ora, hermanos, ¿bin ora k'an ak ataj te abendicione? Ya sk'an te ya jjeltatik te jpensartike, ya sk'an te ya jlok'estik te spak'ul te mel-o'tane, te spak'ul te p'ajele, te spak'ul te spisil bintik k'axix talel awu'une, amado hermano. Lok'esajix bahel. Manchuk ja'uk ya ana'ulanix spisil ora. Manchuk ja'uk ya jna'ulantikix, amado hermano, porque teme ya jna'ulantik spisil ora, ma me ba ya jtajtik te jbendicióntike, kermanotak. Ya xk'axon bahel ta skuxlejal te yan jalwanej yu'un Dios, te David te xchie. Ta sjun schebal Samuel 12:20, Segundo Samuel 12:20, jich ya yal: Jich te David jajch ta lum, atin, la ya'be sba perfume, la sjeltay sk'u' spak', och bahel ta sna te Jehová sok la sch'uhuntay. Patil bajt ta sna, la sk'an swe'el, jich we', te xchi. Teme ya kilbetik skuxlejal te David, amado hermano, jalwanej yu'un Dios, a'bat yu'un Dios, laj ta tsalel yu'un te pukuje. Ja' te bit'il ay mach'a la yijnamin te ma ba lekuk k'ot ta sit te Diose, y tal scastigojil, ja' te cham te snich'ane sok te ants te mach'a way soke o te la yochintay sba soke. Pero ma ba milot yu'un Dios te Davide, kuxul. Pero la sta jun k'ajk'al, la yal te sk'op Diose: cham te kerem o te snich'an, te ja' yal snich'nab sok te yan ants te ma ja'uk te mero yijname. Y te Davide, amado hermano, la yal te sk'op Diose: la wokolij yu'un te smel-o'tane. Wokolij yu'un te k'alal ay ta chamel te skereme. Creo que jpisiltik wan ya xwokolijotik te ay mach'a stsakot ta chamel ta yutil jnajtike. Te Davide jich la spas. La yok'etay sba, la sk'opon Dios, la spajkan sba ta lum, la spas te bin ju' yu'un spasele, y ma ba lekub te skereme, cham bael. Pero te ya yal te sk'op te Diose, amado hermano, k'alal cham bael te skereme. Bueno, chamix te jkereme. ¿Y bin ya jpas ta ora ini?, xchi te Davide. Ja' te ya yal, jich te David jajch ta lum, pakal ta lum yu'un a te smel-o'tane, te swokole, te sk'uxul te bit'il cham bael te snich'ane. Pero ya yal te sk'op te Diose: jajch, xchi. La stejk'an jajches sba. Ya yal te sk'op te Diose: la ya'be sba perfume, te xchi. La sjeltay te sk'u'ul te mel-o'tane, amado hermano. Och bahel ta sna te Jehová, la yich' ta muk' o la spas adorar te Dios yu'une, te xchihe. Ya yal patil baht ta sna, la sk'an swe'el, te xchihe. Muchas veces, kermanotak, kich'beyejtik sk'u'ul te mel-o'tane, te luto, jich te bit'il te Davide, amado hermano. Kich'beyejtik smantojil te lutoe, amado hermano, y ja' yak spasbelotik impedir te jbendicióntik ya sk'an ya ya'botik te Diose. Pero yakotik ta lok'el bahel ta ja'bil y la jka'iytik te ya yalix te jtatik apóstol, te bendición te ya xtal yu'un te yan ja'bile. Lom bayel, lom muk', amado hermano. Bayel wan wokol ya xtal, sí, pero bayel bendición yich'oj talel, amado hermano. Pero para que yu'un yak ataj a te abendicióne, amado hermano, para que yu'un yak ataj a te bendición yu'un te año 2025 ya sk'an ya jlok'estik te mantojil te mel-o'tane, kermanotak. Ya sk'an ya jlok'estik te sk'u'ul te mel-o'tane, amado hermano. Ay mach'a wayix bahel awu'un físicamente. Ay mach'a chamix bahel te afamiliae, y siempre ya to ana', amado hermano. Ma yu'unuk ma lek, pero tsajtaya, amado hermano. Porque teme ja' jich yak amelulan awo'tan, spisil ora yak ana'ulan, yak ana'ulan, ma yu'unuk ma jk'antikix te mach'a way bahele, bahtix. Pero koltayahix bahel, amado hermano. Bahtix ta stojol te Diose. Jun k'ak'al ya xk'ot awilbe xan sit teme bahtixe. Pero teme ma ba yak akoltaye, amado hermano, chukulat k'ohem tey abi y yak apasbel impedir te bendición te schajpanbeyejatix te Diose. Porque ya kiltik te David, la slok'esbe sk'u', xchi, la slok'es te sk'u'ulel te mel-o'tane, amado hermano, y la sta te bendicióne. Ta skuxlejal te Davide la spasbe aceptar te voluntad yu'un te Diose. La jkal como ejemplo te mach'a chamix bahele. Pero ich'a talel ta akuxlejal te ja'ate. Ay bin la ak'ambeyix te Diose y ma ba jich k'oht ta pasel. No vivas aferrado a lo pasado. Manchuk ja'uk, pero bi yu'un te ma la ya'bone. Si jich abi, jich ma la ya'bat, sna'oj bi yu'un te ma la ya'bat te Diose. Aceptastik, aceptar te sdecisión te jDiostike, kermanotak. Porque spisil te bin ya xk'oht ta pasel, teme la ak'opon te aDiose, la awich' ta muk' te aDiose, la ale te aDiose, y aun así k'oht ta atojol te bintik tal ta atojole, Dios sna'oj bi yu'un te la yak' permiso jich ya xk'oht ta atojole. Pero pasa aceptar, amado hermano. Manchuk ja'uk te luto ya yuts'inotik ba spisil ora, es que yu'unix ma k'ambilon abi, yu'unix may mach'a sk'anon abi. Dejemos de lamentarnos todos los días, kermanotak, sino que jlok'esbetik te sk'u'ulele, jich ya jtajtik te yan bendicione. Te abi ay to ch'in minutos. Ta schebal sjun Samuel capítulo 13, verso 19 k'alal ta 20, jich ya yal: Te Tamar la yak' tan ta sjol, la sch'i' te snajtil k'u' slapoj. Away, amado hermano, Tamar te xchihe. La yak' tan, ceniza ta kaxlan k'op, ta sjol, la sch'i' te snajtil k'u' slapoj, la yak' sk'ab ta sjol, yak ta aw bahel. Jich jojk'obot yu'un te Absalón te sbankil: ¿Sjokinejat bal te abankil Amnón? Ch'abanix, kijts'in, como ja' abankil, ma me xamel awo'tan yu'un, xchi. Jich te Tamar yak ta mel-o'tan a jil ta sna te sbankil Absalón. Ja' ay ants ini, amado hermano. Ay sbankilab. Ya xbon directo tey a, porque bajt te jtiempotike. Te sbankile, bit'il ya kaltik, te antse, te ach'ix Tamar, laj ta tsakel yu'un te sbankile. Uts'inot yu'un. La yal ta aw te antse: Ma xapasbon jich, si jun jme' jtatik, xchi la te antse o te ach'ixe. Pero te winike, te sbankile, como u'untaybil yu'un te contrae, ma ba la ya'iybe yaw, ma ba la sna'be yo'bolil sba te yijts'in o te sfamiliae, sino que la stsak, la yuts'in. Y ya kiltik te skuxlejal te pobre ants, dañado a jil, afectado a jil ta skuxlejal. Ja' yu'un la yal, la stsak te tane, la stsak te ceniza te xchie, la yak' ta sjol y la sch'i' te sk'u'e, kermanotak. Bayel vuelta, amado hermano, la yuts'inat wan te afamilia, te abankile, ma wan ba la stsakat, ma wan ba la spasat violar te abankile o te awijts'ine, ma wan ba la stsakat físicamente, amado hermano, pero bayel vuelta la spasotik dañar, kermanotak. Te bin ut'il ya yal te sk'op te Diose. Ja' te stsak te Tamar, la yak' te tan ta sjol, ja' te cenizae. Pero ¿bin sk'oblal te cenizae? Y te ya xlajbal ko'tantik a, ja' señahil, kermanotak, te fracaso te xchihe. Ja' te recuerdos te xchihe, kermanotak. Ja' te ya yal te ya to xtalulan ta ajol te bin la awich' pasbeyel te k'axix talel wojchajeye, amado hermano. Ja' smakbeyejotik te jpensartike. Ja' jlapeyejtik sk'u'ulel te uts'inele, amado hermano. Y teme ja' jlapeyejtik hasta el día de hoy, ma me ba ya jtajtik te jbendiciontike, kermanotak. Pero te Dios ja' sk'ajk'alel ini, kermanotak, ya sk'an ya spasbat cambiar te amanto, ya sk'an ya spasbotik cambiar te jk'u'tik te ma lekuke, amado hermano. Yu'un ya sk'an ya ya'botik yach'il jk'u'tik para que ya jtajtik jich a te bendicione, kermanotak. Porque ya yal, ya to sna'ulan te bin pasbot te Tamar, amado hermano. Ya to xtal ta sjol: Es que la yuts'inon te jbankile. Es que la stsakon te jbankile. Es que jich abi, vive recordando te bin pasbote, amado hermano. Pero ta ora ini ya jk'ambat ta scuenta sbi Kajwaltik, lok'estik bahel te bin chopol la kich'ix pasbele. Te Tamar slapeyej sk'u'il fracaso. Ja' yu'un ta ora ini ta scuenta sbijil Kajwaltik Jesús ya jk'ambat, lok'estik te sk'u'il te bintik ma ju' awu'un spasele, kermanotak. Lok'esbetik te spak'ule. Tejk'ana aba, amado hermano, póngase sobre sus pies. Ya jk'opontik te Diose. Ja'at teme afectado ayat yu'un bin la yuts'inat te afamilia físicamente. Awijts'in, abankilab la yuts'inat, bin la spasbat, o te ame' atat bin la spasbat ta skaj te ma sna'e. Manchuk ja'uk ya spasat afectar tanto, hermanos. K'ux, ya jna'tik te k'uxe, Tamar la kilbetik skuxlejal. Pero jk'ambetik te Dios ja' sakubel k'inal ini yak' sjeltabotikix te jk'u'tike, te jvestidotik, te jpak'tike, kermanotak. David la sta smul, la spas te bintik chopole. Tal consecuencia ta stojol yu'un te Diose, amado hermano. Pero la sta yorahil te la yal: Bueno, ya bastó, xchi te Davide. La sjelta te sk'u'e y bajt, xchi. Te José laj ta uts'inel bayel, ta chaj bayel vuelta te swokol te José. La sta yorahil te la slok'es te sk'u'ulel te chukele, te uts'inele, te p'ajele, te kontrajinele. Y och ta banti ay bendición yu'un te Dios te k'alal slapojix a te syach'il te spak'e, kermanotak. Ka'iy nojptesel yu'un te jtatik pastor wojchaje: A los hombres fieles Dios le quiere bendecir. Pero ya me sk'an te hombres fieles ya slok'esbe te sk'u'il te bintik ma xtuhune, kermanotak. Yu'un me jich ya jta te jbendiciontike. Jk'opontik Dios, amado hermano. Te ana'oj bin ut'il ayat ta akuxlejal. Teme ay to ya yu'untayat te mel-o'tan, te pensar, te bayelix ja'bil te bin k'oht ta akuenta ya to ana'ulane, k'ambetik Kajwaltik: Lok'esa bahel, Kajwal. Lok'esbon, kuxul Dios. Jtatik Dios te ayat ta ch'ulchan, ya jtatik ta jalel ach'ul bijil ta ora ini ta skuenta sbijil Kajwal Jesús. Wokol awal yu'un, kuxul Dios, te bin ut'il li' ayotik ta yutil te ch'ulnaj awu'un. Ya jnopbatkotik te ach'ul k'ope, yak ak'oponbelonkotik ta tuhlutuhl, Kajwal. Chajpanbil bendición yu'un awu'un ta jtojolkotik. Ya sk'an yak amalbochankotik xan bayel bendición, Kajwal. Pero bayel vuelta jo'onix jmakojkotik te bendicione ta skaj te k'u'ul o te manto te jlapojkotike. Ma ja'uk te manto adecuado, ma ja'uk te manto te awu'une, Kajwal, sino que ja' kich'beyojkotik sk'u'ul k'u'ulel te mel-o'tane, ja' sk'u'ulel te recuerdose, ja' sk'u'ulel te bintik chopol la jpaskotik talel te wojchajix talele, Kajwal. Pero ta ora ini ya jk'ambat ta skuenta sbijil Kajwal Jesús, koltayawonkotik sok ja'i kermanotak ini. Te ay bin ut'il ya x'a'botixkotik cambio de manto, Kajwal, cambio de mente, kuxul Dios. Te akuk xtal ta jtojolkotik te lekil pensare, te lekil a'tele, Kajwal, ak'a kilbatkotik te awu'ele, kuxul Dios. Teme ay kermanotak te dañado ayik, afectado ayik, Kajwal, y ja' ma ba ju'em yu'unik slok'esbel ta spensarik, kuxul Dios, ta skuenta abijil Kajwal Jesús ya jk'ambat, jeltaybon jpensarkotik sok ja'i kermanotak ini. Lok'esa bahel spisil te bintik ma xtuhune, kuxul Dios. Ja'uk ya jlapbatkotik te vestidura awu'une, Kajwal, te manto te ja' awu'une, kuxul Dios. Ja' me ya jk'ambat abi, Kajwal, te ja'at nax muk' Diosat te spisil ya xju' awu'une. Ya xju' awu'un yak ajeltabej jpensarkotik, yak ajeltaboj jtalelkotik, jkuxlejalkotik. Kajwal, koltayawonkotik. Hich te bit'il la akoltay te José, hich te bit'il la akoltay te David, hich te bit'il la akoltay te yantik j'abatetik awu'un te k'axik te swokolike, Kajwal, pero la awa'be yilbat te awu'ele, kuxul Dios. Awokol ya kalbat ta atojol abi, Jtat, te ja'at nax muk' Diosat, te ayat ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk, Kajwal Cristo Jesús. Amén, amén y amén. Te ya ya'botik bendición Kajwaltik, amados hermanos, y te jmaj jk'abtik ta skuenta